Jalia waya wale'miyo maachenyuu wapüshua'ale'eya, jalajeerü waya pueulopa'ajee, na ayaataayalain, jaliainjana wentaiwa aakatüinjatü washe'in. Watsa tü ayuuliikat ma'i, walü'üjain nünülia, jünainjeesü sünain tü washe'inkalü. Wentaiwa nnojorule wüin wawayala washe'in süpüla ka'iijee. Otta süpüla wasaküin, wo'lojooin tü wajapü süka shipuunajee. Tü ayuuliikat eesü, nnojotsü alawaain. Jülüjeesü waa'in wakuaippa, aa'inmajiraweeshii waya suulia. Jalia wayajee, waa'inmajiraa wakuaippa, ana watüma sa'atia tü e'icherajaakat wanain tü tapabocas nakat, nnojo wanutpünaain, nnojo walü'üjaain wajapulu'u shia, wa'ata wanain tü ayuuliikat shiimüin, aa'inmajiraainjana waya. Eere wojuittüin anainjatü sa'atia müinjatü mayaa. Eesü wojuittüin, eesü maaleshii mayaa, nnojo, mojusü. Kapüleesü ayuuliikat. Otta nnojorule sülia wama'ana tia, eesü kuluulu, jüchatata, ji'itaa sünain anaiwa sukuaippa. Tü ayuuliikat nnojotsü alawaain, waa'inmajiraa wakuaippa suulia.